Qaamana. Aqqalukkut kinaluugami. Paarut. Atiinnuni spilleqatigiitsiaraluarussuuneq. Asuu. Asuu. Tassanngaannariasaartoq. Paarut summa tamarmi. Mikikkassi. Kunu kisimu maksaa saakun. Insikisimu maksaa saa. Taka unippu. Toqutarmi. Nipitoqqa mikrofonera qanuppa. Nikisittaqattaarnikuugakku. Varsuunimi nikisittaqattaarni. Nipitoqqa. Au. Mikrofoni qanuppalunngilaq sia. Nikituallaarani tai iluaat. Iliammat. Assortortarnaga. Assortorneqimmi. Sukaatsugu. Nuoqa, instrumoqaja. Saat. Saattai. Sulisanappu. Kortianam. Su. Tatanneersuaq. Tikuna. Minuttiatik hornilerta. Arpalaaverpit. Aju, oqaas pilukuttoormi. YouTube-mi misigitsigaluta. Takkan. Uanni natsiseqanngilaq. No, amma, oh, satan. Toqqasoorujussuuvoq. Ia. Nalunagu mittatiginnilluni, mittataanngujoorluni tatamorsuarput. Toqqoqqi. Aanisip. Aanisuppullugu immaqa tatamiiartukkut. Taanna toqukkut. Immissinnut tusaavis. Apersorpi. Uu. Suu. Nuka qarta qamasaqanngippa. Kunuakkarpuluttoqqugu. Appa poptiimi tormaila. Suu. Naammi, naammi poptiimi Fortnite-milu ataatsimut tuuttalerput. Rimaqqueros. Aamma uanga. Kisianniliga uanga. Umaluanna. Iya. Iya. Kunukkassi. Ikiornarlugu. Apuutiseriallarami uanga. Nioqqanngikkunik kununnikkaluassat. Nunguaq. Uanga pigammiusorsi. Attaarlaasitigulerikka. Apuukka. Taavallaas taamua katersaarlini simkiimiseqqor. Taavaluugu. Appaami toqunngaaja. Narsatsiginaanngajak. Allappoqartiu. Waasuunertarnarmingo. Uppatas pillattartukassaa. Oo. Eqqan. Launchpad. Ona. Jensi tungaannaat. Ingerlaannaq taava. Kunukkassi nangutiinnanngittartukassaavunga. Iliammat assortortarnanga. Ullussama suleqaqaasuarpunga. Ajornaarnermi sikusiorfissaq sorugaannarmi. Aa, narlunermi. Imaanginnaar, narlunermi uanga narluseqqaarlunga. Ajunngilaq. Unnuarsuaq aallartittarneruvoq. Tamakkerlugu unnuarsioriartoq. Aqqalukku utiminuussimapput. Toqukatalersimapput tuussiinnaq. Anakornartigisarmi tassani. Panakugaarui. Miteqarmini tiiqqornilertittartoq atortagaammat. Akisunnera. Ilumo. Ja. Tassani koortoq erinnerpaatigivinnersartoq. Uku qanoq ammartarpa? Sumi. Siammat. Ai. Kunoq, purkkamia. Ilisli tsunaatsuukusussuukasu. Una. Ai, taqasaarpugut. Piilikkaarlaunani. Una taqasaarpugut. Taam, qamma. Nipangilu unnuaq piiassarnikuuaa. Tamanna aamma, juullimi aamma, kulu. Unnuaq, unnuaq nipiassarnikuuaa. Kinaananga? Kinaananga akkaat? Attack. Una kanuunera. Mikiaajunngimmagugaama. Angerloraapugut oqarasuuppat. Taa. Okay, take the pump. Okay, take my pump too. Okay. Umarteqqaarfigimmata kisianni. Nuku nuku ikerallattaasut. Spilleqartarsuuvoq. Aqqaluarma spillitsiaam. Taanna qaasilan. Paviakka. Tuuna. Taanna qaasilan. Taanna silangitsiginiarlunga. Silangittuarnannginnatta. Snapaamil. Snapaamalliaanakataluum. Chillereerut. Too. Simuinnassuutit. We'll be checking out the run for chapter. I had zero hope that the runs would be as fast as the ones we saw in prior chapters, since unlike chapters 2 and 3, where the end of the game was either in close proximity to the Too qummeriarlunga. Uanga, too, kunuutikka too. Asta nuttiinnassuutia. Qitittaat kisiaqqeriaraluarukku pussineq qujaamami challenge naammassikuuvoq. Ta, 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 ta. Eqqissineq, eqqissineq, eqqissineq. Ataatarpornermi ilinniartissavagit pallarit. Aap, taamatut. Pikkori. Tullia. Paviakka. Sørstaariffiginanga. Uanngilanga. Ilaa, mat. Imaqqavassi sunnginnama. Qinusooq tunisaaq. Taa. Uu. Kunukkassi. Akeqqataakka. Nikitsi tassanut. Uasiullum. Uasiullunga taarninngilara kunuukai. Siullumi. Taasi taarneq. Taasi taarneq. Parnaarussiummukaqaaq. Statsimut, taarnaguni ajortarsimappikkit. Ono missoorluma. Ono missoorluma. Musinnaaq. Ora. Ara. Marunni. Timusuuju. Isukko. Nai. Kunuolikkeen. Aneqqanneqaaq. Sapsiarsuutappi kanikkeruutin. Sisaqarmi sorsuarmi innarsimaqqissaa. Ai. Suisi. Pingasutsikkat. Paviamaleqquusoq. Uangaanngilaq. Oh shit. Qatasimagunanngimmat tagunutaani.